Advance! Right turn! Fall out the officers! March off the colours and standards! Stand still. Parade! To your duties!